demann laparol avan nou ti fer, nou ti pran break, se Onorab Roucou. Bonzour Msye Speaker, bonzour tou manm Onorab, bonzour tou dimoun ki a lekout dan lakour, espesyalman zabitan Plaisance. Msye Speaker, mon pe aport mon sipor total pour sa Mosyon anmennen par Onorab Ramkalawan. Msye Speaker, sa Mosyon i vin a en tre bon moman. En tre bon moman dan lavi pep Seselwa. Kot lepep Seselwa in espere pour 40 an. 40 an pour enn fwa aprezan tann laverite. E nou'n tann en mo en kantite fwa depi bomaten, se sa mo closure. Lepep Seselwa in anvi ganny closure. En kantite fanmir in anvi annan closure pour tou sa ki'n pase pandan sa 40 an. Msye Speaker, lepep Seselwa ti fer en devwar nob ler i ti donn LDS mazorite isi dan Lasanble. Parey nou'n tann dir, pandan tou sa letan, Parti Lepep pa'n zanmen anvi annan closure Sesel. Se pour sela ki ozordi nou dan LDS, atraver Onorab Leader Ramkalawan, in anmenn sa Mosyon pour enn fwa pour tou, pour sa boubou ganny geri. Sa boubou ki ti arive le 5 Zen 1977. Koudeta le 5 Zen 1977. E in tro lour lo sa pep pour 40 an. Msye Speaker, sa Mosyon pa pe vin zis fer sa boubou resennyen. Me parfwa, nou bezwen fer li resennyen pour li kapab geri. Egzakteman sa Mosyon ki la devan nou. Msye Speaker, an 1977, mon ti annan zis 2 an. Nou konnen pou annan ankor e ankor bann vye retorik sorti kot Parti Lepep pour zot zistifye zot koudeta. Sa ki'n gannyen i kontan, me selman nou konnen en gran mazorite lepep Seselwa, lepep Seselwa pe soufer. E en kantite lepep Seselwa pa ankor kapab annan sa closure parey nou'n dir. Me an grandisan, an grandisan, mon'n tann koze, mon ti pe rode kwa e kwa. Kot mon'n tann dimoun in ganny disparet, dan sa pti pti Sesel, dimoun i ganny pour disparet, perdi, pa war ankor. Dimoun in ganny touye, kot nou'n tann bonm, nou'n tann fizi, nou'n tann tou sort kalite. Tousala se sa koudeta ki'n anmennen. Nou'n tann dimoun in perdi propriyete, nou'n tann dimoun in bezwen al egzile. Tousala se koudeta anmennen par lot kote latab. An grandisan, mon'n tann en kantite bann non, Hassan Ali, Alton Ah-Time, Jean Guillaume, Simon Desnousse. Ankor, tousala se sa koudeta. Pour sa Mosyon, nou pa pou kapab retir nanryen e avans okenn peryod dan letan. I sa peryod 40 an, le 5 Zen 77, ki'n fer tou sa arive. Alors, annou pa al sey noy pwason, konmdir Onorab Georges. Msye Speaker, tou sa ki'n arive le 5 Zen 77, menm si Onorab De Commarmond i dir nou, annou pa fer li konmsi sa ki'n arive 77 ti parey Rwanda, ti parey apartheid, ti parey Les Timor. Wi, Onorab De Commarmond, i parey. Wi, i parey. Li ti perdi 800,000, nou, nou ti perdi en dizenn. Selman in arive. Msye Speaker, sa ki Onorab Ramkalawan in met devan nou, se en fason mars devan. En fason mars devan kot mon war li dan de letap. Laverite e konfesyon, e pour annan pardon e lape. Ou pa kapab ganny pardon si ou pa'n konfese. Egzakteman ki sa Mosyon pe demann nou. Annan konfesyon, annan laverite, e nou ava ganny pardon, e nou pei i a bouz devan. Nou'n war en kantite pei kot in pas dan menm sitiasyon. Par egzanp, Sidafrik, Rwanda, Les Timor. E ladan Les Timor, i en pe preski parey sa ki'n pase isi Sesel. Sel diferans ki annan avek zot, sel diferans ki annan avek sa bann pei, zot in war disensi dan zot menm pour zot rod laverite e rekonsilye sa pep. Me pour nou Sesel, nou dir granmersi LDS. San sa pa ti pou zanmen arive. La, avek mazorite LDS dan Lasanble, nou pe fer li nou devwar pour nou rekonsilye sa pep par rod laverite enn fwa pour tou. Rod laverite enn fwa pour tou ki fanmir Seselwa i ava annan lape, lape moral e lape sikolozik. Msye Speaker, i annan en kantite dan sa bann pei kot sa prosedir in pase. Nou'n war ki zot in akonplir sa rol pour annan rekonsilyasyon dan zot pei. Par egzanp, Sidafrik, an 1996, kot zot ti etabli sa Truth and Reconciliation Committee, kot bann viktim ki ti soufer anba sistenm apartheid ti ganny envite pour koz lo zot leksperyans. Sa komite, zot ti war ki ti zwe en rol enorm dan tranzisyon pour reinir Sidafrik, reinir Sidafrik lo en nivo kot i free, demokratik e prosper. Me Sesel, toultan sa pa arive, nou pa pou war lademokrasi e prosperite. Nou'n war ankor Rwanda an 1994, kot en kantite dimoun ti ganny touye dan zenosid e en kantite ti ganny tromatize. Menm tou sa kantite problenm, sa pei ti trouv loportinite pour ini e dan laverite rekonsilye. Ankor nou'n war Sesel apre 40 an, pa'n arive. Granmersi LDS. Msye Speaker, en lot dernyen legzanp, nou war Les Timor, ki li son sitiasyon en pe parey pour Sesel. Anba gidans Nasyon Zini, zot osi zot ti etabli sa komisyon kot zot ti travay lo trwa prensip. Enn ladan se ti pour rod laverite e vyolasyon drwa imen. Ankor, nou ti war ki bann ki ti'n fer mal ti ganny sans reentrodwir dan kominote. E ankor, sa pei in mars an avan. Nou, nou pa'n fer. Granmersi LDS ozordi. Msye Speaker, tou sa ki'n arive Sesel, lo kote Parti Lepep, zot dakor, pa dakor, me nou konnen, nou konnen sa kanser, sa ilser ki'n separ nou pei, se koudeta le 5 Zen 1977. Sa koudeta, kot swadizan nou ti pou ganny libere, kot swadizan nou ti pou ganny libere, ti reanmar nou. Menm si ti napa en lasenn atase ek nou lanmen ek nou lipye, nou pa ti free. Nou tou nou konnen, si ou ti koz kont sa sistenm, mous ver ki ti pou dir kot ou ete. Alors, enn fwa pour tou, annou mars an avan, annou rekonsilye sa pep. Bann perpetrators vin devan, demann pardon, nou ava bouz alavan. An konklizyon, Msye Speaker, an konklizyon, Msye Speaker, mon dakor antyerman ki nou pa pou kapab rebatir Sesel lo revanz. Me fodre i annan laverite. Parey mon'n dir avan, pour nou rebatir Sesel, fodre i annan konfesyon. Ler i ava annan konfesyon, i ava annan pardon. Mr Speaker, nou pa pe zis blanm lepase isi, nou lo kote LDS. Akoz sa ki'n pase, nou pa pou zanmen kapab fer li vin pli byen. Me sa ki'n pase, nou dan LDS, nou pe garanti lepep Seselwa, i pa pou zanmen ariv ankor. Otan ki nou, nou la, pa pou ariv ankor. Mr Speaker, mon anvi asir lepep Seselwa ki lazistis e laliberte pou vin nou zouti travay. E prosperite, lape e lakontantman pou vin nou zarm. Alor, tou Seselwa i a vin ansanm enn fwa pour tou. Mr Speaker, san rekonsilyasyon, nou pa pou kapab donn nou pei en lavi meyer e batir en nouvo Sesel. Alors, mon demann tou Manm Onorab, annou siport sa Mosyon ki enn fwa pour tou nou pei i a gou pour nou viv ladan. Mersi, Mr Speaker.